Los signos y síntomas del cáncer de mama incluyen presencia de masas en los senos o axilas, endurecimiento, enrojecimiento o descamación de las mamas, hundimiento o secreción del pezón, dolor, cambio en el tamaño de las mamas, inflamación debajo de la axila o alrededor de la clavícula. Si tienes alguno de estos síntomas, acude inmediatamente a tu IPS primaria para valoración médica prioritaria, biopsia o un estudio adicional. Es importante consultar para acceder a un diagnóstico oportuno. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Süpüla jütüjaainjatüin jaa'u jamüin jukuaippa wane wayuu eere tü wanülüü cáncer münakat, nachira na jieyuukanairua otta nünain wayuu toolo. Jülüjainjatü jaa'in eere wane kasa kocho'oin sünain jüchira, jünain jütünalu'u, jee ishooitüleein, kajüjaleein, jüpüshua türa jünain jüchira otta jütünalu'u, otta müsia jujuittüin kasa keejuusü maa aka jüjü sulu'upünaa jüchira. Jiirakaapa sümüin wane'ewai jukua, jürütkaapa. Nnojo juu'ulaain wattakuu jümüin, juurulu'uin jümüin türa, jünaliramaata julu'u tü e'reje'erüle pejekat sünain IPS münakat. Süpüla ji'nnajanain nütüjaainjachin saa'u chi médicokai, ayu'nneerü wane ji'ipachon asü'ütüin jütüjaanatkat aa'u shiale tü wanülüükat jünain wane'ewai jukua. Jürütka'a süpüla anainjanain jia jieyuu.